ویور، ماشاءاللہ ہواواں چلدیاں پین بڑے زور زور دیاں۔ اے درختاں توں اندازہ لا لو کتنے زور دی ہوا چلدی پئی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ویو آ ڳئے تے بڑا پیارا جیہا موسم بݨ ڳئے تے خوبصورت جیہا، کیونکہ جدے ݙیکھسو کہ بارش پے ڳئی، بارش آئی ہے بڑے زور دی۔ لیکن اس ٹائم دا اساں نہیں ولاگ بݨایا، کتے مصروف ہاسے، لیکن ہݨ اساں ماشاءاللہ ولاگ کر گھدے شروع۔ شاماں پے ڳئیاں تے تیرے بغیر، نصرت فتح علی خان صاحب آہدن کہ شاماں پئیاں تیرے بنا، توں گھر آ جا پردیسیا۔ تے باقی ماشاءاللہ ݙاند ریڑھی سامݨے کھڑے تھیا۔ اے ولاگ اینڈنگ دا پتہ نہیں کتھاں ونڄ کریسوں، تے لیکن ولاگ شروع کر گھدے اساں اپݨا پیارا جیہا خوبصورت جیہا ولاگ، اپݨا بھرا سلیم کھوکھے والا۔ کھوکھے ٻیٹھے تھیا تے وی آئی پی ماحول شاحول بݨا کے خوبصورت جیہا۔ شام دا ٹائم تھئے تے صبح تاں اساں ݙکھایا ہئی ولاگ دے وچ کہ بارش آندی پئی ہے۔ تے مزید ولا بارش آوݨی شروع ہو ڳئی ہے۔ ہݨ تہاکوں میں اندازہ کتھوں لواواں؟ تساں اے اتھوں اندازہ لاؤ، پاݨی دے وچ بارش آندی پئی ہے۔ اے چیک کرو۔ تے اے ماشاءاللہ، اے چیک کرو، اے بارش آئی پئی ہے سامݨے۔ اے کیا بندے، بارش دے چھٹے آوݨے شروع ہو ڳئے ہن۔ پہلے بارش آ چکی ہے، مزید ولا بارش آندی پئی ہے۔ اللہ خیر کریسی۔ آ بھائی، تہانوں بوتلاں دی کی لوڑ پے گئی اج؟ مہمان آئے۔ یار، اینی بارش آ رہی ہے، پھر وی بوتلاں؟ کوئی بات نہیں۔ چلو، ماشاءاللہ۔ تھوڑا سا تو چسکا۔ اچھا۔ تے او وی ولا ساݙا پڑوسی بوتل گھن کے ویندا پیا، تے تھوڑا سا چسکا ہونا چاہیے بوتل کا بھی۔ چلو، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ تے باقی ساریاں کوں محبتاں۔ اڄ ماشاءاللہ 12 ربیع الاول ہے۔ سویرے دا ولاگ اساں ایڈٹ کر گھدا اے پیارا جیہا، اوکوں اساں اپلوڈ کریسوں 6 بجے توں بعد بعد۔ مزید تساں محبتاں ونڈیسو اپݨیاں پیاریاں جیہاں۔ دنیا ݙیکھ کے حیران ہوندی ہے کہ سلیم کھوکھے والا کیڑھا کانڈ کریندا پیا۔ لالا، کوئی کانڈ کیا نہیں کریندا پیا۔ اے بارش آندی پئی تے بارش دا ویو ݙکھیندا پیا تے پیارا جیہا ماحول ݙکھیندا پیا۔ اندھیر وی چلا کھڑے بارش دا۔ وعلیکم السلام۔ اندھیر وی پیارا جیہا چلا کھڑے بارش دا۔ تے اساں اپݨا ولاگ وی ماشاءاللہ بݨیندے ٻیٹھے ہیں خوبصورت جیہا۔ میں آہداں کہ زیادہ لمبے نہ کروں تے اپݨا اتھائیں ولاگ شروع کر گھنوں۔ اوکے، ولاگ کریسوں شروع۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سنگت ساتھ ساتھ تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ میں ہݨ کیا آکھاں، میں کجھ نہیں آہدا۔ تے باقی جتنی وی یار دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں ہے، ساݙا چینل، یوٹیوب چینل کریسو سبسکرائب، پاک ولیج لائف دی سرائیکی آواز، فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی تے ایکوں وی فالو کریسو، محبتاں ونڈیسو۔ وت تہاکوں پیارے پیارے انجوائمنٹ والے ولاگ ݙکھیسوں رہندے خوبصورت جیہے۔ تے باقی ویور، جیویں بارش آسی ولا تہاکوں انجوائے کرویسوں، جیڑھی پہلے بارش ہے اس ٹائم تہاݙا بھرا مصروف ہے، تے لیکن ہݨ جس ٹائم آسی تاں ولا تہانوں انجوائے کرویسوں بارش، ٹھیک ہے؟ تے باقی ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو دے نال جڑے رہوݨے، ویڈیو دے نال انجوائے کرݨے۔ اور پیارا جیہا موسم تے خوبصورت جیہا سہاݨا۔ ہک ولاگ پہلے بݨا گھدے ماشاءاللہ، تے اے ولاگ دا اینڈ پتہ نہیں کتھے کریسوں، لیکن ولاگ شروع کر گھدے اللہ دے حکم نال، ٹھیک ہے؟ موسم پیارا لڳے تے اسے ڳالہوں ولاگ آپاں شروع کر گھدے۔ باقی رہوݨا نال نال، اے ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ بادل اس سائیڈ توں فل ٹائٹ آندے پئن تے باقی ݙیکھو ول کیا کریندے نے آ کے۔ ویور، ماشاءاللہ کل دی نا رحمت تھیندی پئی ہے، رحمت رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم لڳی ہوئی ہے کل دی۔ بادلاں دا بسیرا ہے بڑے زور دا۔ اے گلی دا ویو ہے ماشاءاللہ۔ تے پاݨی تہاݙے سامݨے کھڑدا ویندے۔ ہک ٹویا ایہی ذرا سیٹ کروینے، اچا کروینے۔ تے باقی گلی اپݨی ماشاءاللہ وی آئی پی صاف ستھری ہے۔ بارش دی رم جھم، بارش دا ماحول بݨدا کھڑا۔ رم جھم ہوندی پئی ہے۔ کل دا ولاگ دا میں سٹارٹ کیتا ہے، لیکن گھروں ٻاہر نکلے ہیں تے رم جھم شروع ہے، اپݨا ولاگ شروع ہے۔ شور آندا پیا ہوسی، ٹرین گاڑی گزردی پئی ہے۔ تے بھرا تہاݙا ایݙوں ریڈی شیڈی تھی کے کنگھا شنگھا مار، خشبو لا کے ریڈی ہو کے چلدا پئے ٻاہر اپݨی روزی روٹی تے۔ تاں چلدے ہیں، روزی روٹی کریندے ہیں۔ ماحول ماشاءاللہ خوبصورت جیہا اے۔ اللہ پاک دی رحمت ہے، کل 12 ربیع الاول ہئی، تقریباً کوئی 12، 1 بجے دی، اکھ کوں پتہ نہیں کیا ہو ڳیا ہے، 12، 1 بجے دا بارش آندا پئے تے ہوں ٹائم دی رم جھم لڳی ہوئی ہے۔ پر ماشاءاللہ موسم بڑا پیارا ہے، خوبصورت جیہا، ویدر کمال دا ہے۔ ویدر نا خوبصورت جیہا بݨا ہے اللہ پاک دے حکم نال۔ ہر سائیڈ تے چیک کرو۔ اللہ پاک خیر دی بارش ہووے تے خیر دا ہووے۔ جنہ جنہ ہوئے، بادلاں دی آواز سݨو ویور۔ بادل گڑکدے پئن، گڑ گڑ گڑ۔ اللہ رحمت کرے۔ تے جنہاں دوستاں ساݙا چینل اڄے تک سبسکرائب نہیں کیتا، کوئی جلدی توں کریسو سبسکرائب، فیس بک پیج کوں وی فالو کریسو۔ بارش تیز تھیندی ویندی ہے تے بھرا تہاݙا چلے، اپݨے سیفٹی انتظام کرے چل کے تے ماحول بݨاوے۔ کیمرے تے وی بارش آ ڳئی سنگت۔ ویور، گھروں ماشاءاللہ ٻاہر آئے تاں اڳوں سارا ماشاءاللہ بیل گاڑی کھڑا ہے، کیا بات ہے۔ اس سائیڈ تے رونقاں بحال ہن کیونکہ بارش آندی پئی ہے، خوبصورت جیہا سماں ہے تے بڑا پیارا پیارا ویو ہے تے بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا نیچرل ہے تے عوام فل خوشحال ہے، فل چل مستی اچ ہے۔ ہر سائیڈ تے خوبصورتی، درخت، پودے، جانور، میں آہداں کہ پرندے، ہر چیز فل خوشحال ہے ماشاءاللہ۔ ݙیہدے پئے وے نا، ہر سائیڈ تے سکون ہے، امن ہے۔ ایݙوں ساݙا احمدی وی آ ڳئے، اے وی بارش اچ دھاندا ودے، فل چل مستی اچ خوش ہے۔ ہاں بھائی، کݙے مینہ آندا پئے؟ ہیں؟ مینہ ویور تیز تھی ڳئے تے ولا آپاں ماشاءاللہ چلوں اپݨے کیبن دے اندر۔ اے میݙے اتے ݙیکھو کتنا میں گیلا تھی ڳیا۔ اتنی سپیڈ ہے بارش آندی پئی، تہاکوں نظردے؟ ہاں، نظردا پئے، تھوڑا تھوڑا، تھوڑا تھوڑا نظردا پئے۔ ہاں؟ ڳاں تے وی مینہ آندا پئے؟ ڳاں تے ویور مینہ آندا پئے، ڳاں کوں وی اساں اندر ٻدھوں؟ میں ٻیٹھے کھولاں، ٻیٹھے کے ٻدھینے ڳاں کوں۔ ٻیٹھے کھول، ڳاں کوں اندر ٻدھوں، ہیں؟ ہاں ݙیکھو نا ویور۔ چلو باقی چلدے اڳاں چل کے ماحول تہاکوں ݙکھیندے ہیں، ٻیا مزید پیارا جیہا۔ ویور، ماشاءاللہ بارش کجھ تیز ہی تھی ڳئی ہے۔ چلو اللہ دی رحمت ہے، ایہدے تے اساں مایوسی تاں نہیں کر سڳدے، لیکن اساں گھروں ٻاہر آئے ہاسے تے بارش تیزم تیز تھی ڳئی ہے۔ کجھ چند ہک ویڈیو بݨائی ہے یوٹیوب دی جیڑھی، یعنی کہ ساݙی ویڈیو ہے، ولاگ بݨائے، تے اوں توں بعد اساں فل سنم سنم تھی ڳئے ہیں۔ تے ول مزید اساں اندر پہنچ آئے ہاسے، شہزاد بھائی کوئی تھوڑا ٻیا سامان شارٹ ہئی، او چا کے آ ڳئے تے سامان لینے ہیں۔ اللہ اللہ کراں گے تے روزی روٹی کراں گے تے پھر ٻہہ کے تے ولاگ تہانوں ݙکھاواں گے، ٹھیک ہے ویور؟ باقی نال آسو، بارش سپیڈ دی آندی پئی ہے، محسوس کریندے پئے وے کیمرے دے وچ، کافی تیز بارش چلدی پئی ہے۔ ویلکم بیک ویور، کافی دیر توں بعد تہاݙا بھرا ولا واپسی آ ڳئے۔ بارش نے تاں ساکوں اڄ ماشاءاللہ اللہ دی رحمتاں نال تاں رڄا ݙتے۔ بارش نہ کھڑی ہے تے نہ ہی بارش کھلوتی ہے، لیکن ہݨ کوئی تھوڑی ٻہوں بارش رک ڳئی تے میں آکھیا اپݨے ولاگ دا وی اینڈ کر ݙیوں۔ تے باقی اللہ پاروں خیر، بارش ڳئی ہے رک ویور، تے باقی آپاں اتھے ولاگ دا اینڈ کریندے پئے ہیں۔ ولاگ اپݨا تھی ڳیا ݙھس سر دا۔ تے باقی کوئی زندگی دے وچ رہ ڳئے ملاقات تاں دوبارہ کریسوں، تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریسوں۔ ملدے رہسوں ہر ہک نویں نویں پیارے پیارے ولاگاں نال تے خوبصورت جیہے کلچر نال۔ بادل ماشاءاللہ ول بسیرا کیتی آندن۔ ݙیکھو بارش ودھیت ول نہ آ ونڄے، کیونکہ رات دی بارش لڳی ہوئی ہے، کل 12، 1 وڄے دی، تے بارش تھیندی پئی تے تھیندی پئی ہے۔ باقی ہݨ کوئی غلطی کوتاہی ہے تاں دلوں معذرت کریسوں۔ ملسوں رہندے آپاں پیارے ہک نویں سرائیکی ولاگ نال۔ تے تہاݙا بھرا سپیشل پرسن ہے، سرائیکی ولاگ بݨیندا رہندے، تے کوئی لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کیتا کرو، فیس بک پیج کوں وی فالو کیتا کرو، محبتاں بھرا۔ تے زندگی رہسی تے ول ہک ملسوں وت نویں موڑ تے نویں ولاگ نال تے سرائیکی کلچر دیاں پیاریاں پیاریاں ثقافتاں نال۔ اوکے سنگت، تے باقی غلطی کوتاہی دلوں معاف کیتا کرو، پیارا جیہا کمنٹ لائک کر چھوڑا کرو۔ ملسوں رہندے ہر ہک نویں ولاگ نال۔ اللہ حافظ۔